अरे रुको रे, तम दोई हर बार को है नी कि मैं नाश्तो नी करूँ मैं। आज तम दोई के भुक्कड़ होन, फ्री में नाश्तो करूँ मैं, वो पेट भर के, इनी बाटल की मदद से। कई, इनी खाली बाटल की मदद से फ्री में नाश्तो? अरे बस दा, तू फंसो मत, नी तो कित्तो मारेगा भी अपने। अरे तू दे बाटल इन्हें यार, बाटल मत फेंक दीजे, फ्री में नाश्तो करने को राज इनी बाटल में ही छिपी हुए को। अरे वो कसे दादा, बता सरी। अरे तम अंदर चल के फ्री में नाश्तो तो खाओ, तमें जितनो खानो है, सब बता दूंगा बाद में। चलो फिर। सुनो भैया, ये जो जो नाश्ता में ले नी, सब लगा दो इनके। हाँ तो भैया, उनके कई लगा दूँ? लो बताओ रे, कई कई खाओगा? भैया, भाजी बड़ा एक नंबर मस्त बनिया यार। हाँ यार भैया। सुनो रे, तमे और कई चाय नी तो अभी मंगवा लो। क्यों, ठंडा बाटल मंगवा लो कोई? ठंडा बाटल मंगवा लो आप। हाँ, हाँ, तो मंगवा लो नी। बोलो। ओ भैया, एक स्प्राइट की बाटल ला दीजो। लेकिन 1 सेकंड। अरे यार भाई, एक में कई होगा, या तो तमी पी जाओगा, दो और मंगाओ नी। हाँ, हाँ, तो मंगवा लो, कई दिक्कत हमें। अरे भैया, दो स्प्राइट और ला दीजो। क्यों भैया, कई कई खाओ तमने? मैंने एक समोसो, एक कचौरी और जलेबी। वाह यार भैया, भैया, म्हाकन एक तरकीब हैगी। इना होटल वाला के अपने पैसा भी नी देना पड़ेगा, अपन फ्री में नाश्तो कर लांगा। पर भैया, वो कसे, हमारे भी बताओ। वो भैया, असे कोई से कीजो मत यार, इनी बाटल में हम मक्खी डाल के ले आएगा। अब इना भैया का भाजी बड़ा में पटक देंगा और सेठ जी से कह देंगा कि हमारा भाजी बड़ा में तो मक्खी थी, हम पैसा नी दा, और उनका ऊपर चढ़ जाएगा, फिर वो अपना से पैसा नी लेगा और अपना नाश्तो फ्री हो जाएगा। अरे वाह यार भैया, बहुत अच्छो दिमाग लगाओ रे तमने तो। पर म्हारे या तो बताओ, यो कांड कितनी बार कर दियो तमने? अरे भैया, जब भी हम कोई नया शहर में जाए नी, जहाँ हमें कोई नी पहचाने, वहाँ की जगह हर बार असो ही कांड कराए हम। हमने गिनती नी करी, कितनी बार कर दिया ऐसा कांड। अरे वाह यार, इना हिसाब से तो तम तीन ही बहुत आगे जाओगा रे। अरे और नी तो कई भैया, वो तो एक का हम पहचान की दुकान पे पकड़ा गया था कांड करते हुए, नी तो अब तक तो बहुत आगे होता हम तीन ही। तम हो रहा कि आज हमारा कांड में शामिल, तम गरीब को भलो हो जाएगा, तमें पैसा देना नी पड़ेगा। हाँ ठीक है, ठीक है, तम करो तमारो कांड। हाँ। ये फंस गया सीएम। लेकिन 1 सेकंड। सेठ जी, ओ सेठ जी, यहाँ आओ। हाँ, बोलो ने। अरे भैया, तम चुप रो यार, सारी मेहनत पे पानी फिरवाओगा कई? चुप रो। ओ सेठ जी, ओ सेठ जी, यहाँ आओ। अरे भैया, क्यों चिल्ला रिया? अरे भैया, तू जा यार, थारा सेठ जी के बुला, वैसे ही हमारा दिमाग खराब हो रियो है। क्यों, कई होगो? सेठ जी तो बगल में बैठे हैं। क्यों बे सालो, क्या सोच रहे हो कि सेठ जी यहाँ पे कैसे आए? तुम मेरे को चूना लगाने आए थे, चुपचाप मेरे पैसे निकालो। अरे किसी ने मैंने फंसवा दियो। अरे म्हारे कई मालूम थी कि सेठ जी ग्राहक बन के यहीं नाश्तो करेगा। अरे चुपचाप पैसे निकालो।